สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาดสนนฟาร์ม เช่นเก่าเช่นเคย มาพบกับแม่ใหญ่เบส มื้อนี้ทางลาดสนนฟาร์มของเราได้โอกาสดี จะได้จัดส่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ ไปที่ลาดร้วง เมืองแปก แขวงเชียงขวางนั่นเองพี่น้อง ซึ่งในตัวอุปกรณ์เนาะพี่น้องจะได้มีท่อระบายน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ที่ติดอยู่ในอุปกรณ์นี้จะเป็นถังรองน้ำ ตัวต่อมาก็จะเป็นฮาวฮองก้นถัง และตัวต่อมาก็จะเป็นไดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ไดน้ำเนาะ เขาก็จะจุ่มลงไปจังซี่เลย แล้วก็จะเป็นท่อส่งน้ำแบบนี้ได้เนาะ และการใช้งานของอุปกรณ์ก็เพียงแต่อันนี้จะเป็นปลั๊กไดเด้อพี่น้อง และอันนี้จะเป็นปลั๊กทามเมอร์ หรือว่าโหมดอัตโนมัตินั่นเองพี่น้อง เขาก็จะเอามาเสียบไปเลย และตัวต่อมาเขาก็จะมาเสียบกับไฟบ้านพี่น้องนี่ ตอนนี้แม่ใหญ่เบสจะทดลองไปอยู่ที่ตำแหน่งออนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอาไปใช้งานจริง จะอยู่ในตำแหน่งออโต้นั่นเองพี่น้อง นี่ ไดน้ำและทามเมอร์ของเราเป็นเวียกปกติ ส่วนในตัวอุปกรณ์นอกจาก จะตามที่พี่น้องเห็นแล้วเราก็จะมี อันนี้จะเป็นตัวฮองก้นถัง อันนี้ปิดในถั่วเด้อพี่น้อง และตัวนี้จะเป็นตัวเบรกน้ำ นี่ บ่ให้น้ำฟองว่าซั่นซะพี่น้อง สำหรับพี่น้องทางบ้านเนาะ ผู้ที่ต้องการอยากเปลี่ยนการปลูกถั่วงอกแบบเก่าๆ อยากมาเปลี่ยน เป็นการปลูกถั่วงอกแบบระบบน้ำวนอัตโนมัติ ก็สามารถปรึกษาลาดสนนฟาร์มได้ หรือพี่น้องเนาะยังขาดเกี่ยวกับการปลูกถั่วงอก บ่เคยมีประสบการณ์ บ่เคยมีความรู้ ก็แวะมาหาลาดสนนฟาร์มได้เลยพี่น้อง โดยทางเฮายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้พี่น้อง ดูแลตลอดอายุการปลูกถั่วงอก หรือว่าตลอดการใช้อุปกรณ์เลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นี่ทาง แม่ใหญ่เบสจะขอตัวไปแพ็คอุปกรณ์ชุดนี้เนาะ จัดส่งผ่านมีไซขนส่งเด้อพี่น้องเด้อ และพี่น้องทางบ้านก็ฝาก หากเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย เอาไปนำใช้เนาะ เฮาก็จะมา อันนี้คือจะเป็นปุ่มออน ออโต้ ออฟ เนาะ อันนี้ออโต้เนาะ นี่ออน ออนนี่คือเฮ็ดเวียกตลอดเลยเจ้า ออฟนี่คือปิดไว้ ออโต้คือฮอดเวลาเขาก็จะให้น้ำเอง และเฮาจะมากวดว่าโปรแกรมที่เฮาตั้งไปนี่ มันแบบใดแน่นี่ มากวดตามนี้เลยเด้อ นี่ จะมีอยู่ 16 โปรแกรมเจ้า ตามนี้เลยเนาะ อันนี้คือเวลาให้น้ำ แล้วก็เวลาปิดน้ำ เฮาก็จะมากดในปุ่มนี้เด้อ ในตัวถังจะมีทามเมอร์ อันนี้ฮาวฮองก้นถังเด้อ ท่อส่งน้ำ ท่อระบายน้ำ มันจะหมุนเข้าหมุนออกได้เด้อเจ้า ตัวนี้ เฮาก็จะไปใส่ในกระซามนี้ นี่กระซามฮอง มันจะมีฮูเจาะให้อยู่เจ้า นี่เด้อ นี่จะเป็นทามเมอร์ เฮาก็จะใส่กระดาษเนาะ เพื่อเบรก บ่ให้สินค้าเฮากระทบกระแทก เด้อ ใส่เบรกไว้ให้ แบบนี้เลย ตัวฮองก้นถังเด้อ ตัวปกถั่ว เพื่อให้น้ำกระจายตัวได้ดี แล้วก็จะเป็นตัวเบรกน้ำ เฮาจะใส่ไปในถังให้เด้อเจ้าเด้อ เฮาก็จะเอากระซามปิดไปจังซี่ให้ ตัวต่อมาก็จะเป็นกระซาม ปิดไปจังซี่เด้อเจ้า